ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱥᱚᱦᱨᱟᱭ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱤᱸᱜᱟᱹᱲ ᱵᱮᱲᱟ ᱨᱮ ᱥᱤᱸᱜᱟᱹᱲ ᱡᱚᱦᱟᱨ, ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱟᱨ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱡᱷᱟᱲᱜᱨᱟᱢ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮᱱᱟᱝ 15 ᱟᱱᱟᱜ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱢᱟᱦᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮ, ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮ ᱥᱮᱞᱮᱫ ᱟᱠᱟᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱚᱱᱚᱬᱦᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱩᱜᱩᱞ ᱢᱤᱴ ᱨᱮ ᱡᱚᱲᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱥᱟᱶᱦᱮᱫ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ, ᱡᱷᱟᱲᱜᱨᱟᱢ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱨᱩᱥᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ, ᱤᱧ ᱡᱷᱟᱲᱜᱨᱟᱢ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱥᱟᱛᱞᱟᱜ ᱤᱧ ᱟᱛᱟᱝ ᱫᱟᱨᱟᱢᱮᱫ ᱯᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱠᱴᱳᱵᱚᱨ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱟᱠᱷᱲᱟ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱟᱠᱷᱲᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱟᱵᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱚᱱ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟᱭ ᱟᱵᱚ ᱡᱷᱟᱲᱜᱨᱟᱢ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮᱱ ᱡᱚᱜᱚ ᱥᱩᱛᱨᱮᱛ ᱢᱟᱱᱚᱛᱤᱭᱟᱹ ᱪᱤᱱᱢᱚᱭᱤ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱢᱟᱱᱚᱛᱤᱭᱟᱹ ᱪᱤᱱᱢᱚᱭᱤ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ ᱢᱟᱨᱟᱱᱰᱤᱧ ᱱᱮᱦᱚᱨᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱮ ᱟᱢ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱢᱮ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱥᱟᱦᱱᱟ ᱥᱮᱞᱮᱫ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱮᱡ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱮᱴᱟᱜ ᱮᱴᱟᱜ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱤᱱ, ᱮᱴᱟᱜ ᱮᱴᱟᱜ ᱟᱵᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ, ᱚᱱᱚᱬᱦᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ, ᱟᱛᱮᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ, ᱟᱸᱡᱚᱢᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱤᱧ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱟᱥᱟᱲᱦᱮᱫ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱤᱧ ᱮᱢᱟᱵᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱟᱞᱟᱵᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱩᱛᱨᱮᱛ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱫᱤᱡᱚᱯᱚᱫᱚ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱪᱟᱪᱟᱞᱤᱡ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱢᱟᱹᱱ ᱵᱚᱭᱫᱚᱱᱟᱛᱷ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱥᱤᱠᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱹ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ ᱥᱳᱵᱷᱟ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚᱜᱮ ᱤᱧ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱹᱰᱤ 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 ᱛᱮᱫ ᱜᱮ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱟᱫᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱤᱨᱚᱧᱡᱚᱱ ᱫᱟ, ᱟᱵᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱫᱟ, ᱚᱱᱠᱟᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱴᱤ ᱥᱤ ᱵᱟᱥᱠᱮ, ᱮᱢᱟᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣᱮᱫ ᱵᱚᱱ, ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱚᱜᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱟᱥᱟᱲᱦᱮᱫ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱤᱫ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱦᱩᱭ ᱮᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱟᱥᱟᱲᱦᱮᱫ ᱜᱮ, ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱟᱯᱷᱟᱝ, ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱟᱢᱟᱱᱟᱜ ᱫᱟᱢᱟᱱᱟᱜ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢ ᱟᱹᱜᱩᱭᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱡᱷᱟᱲᱜᱨᱟᱢ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱟᱠᱷᱲᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱚᱱᱚᱬᱦᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱠᱚ ᱥᱮᱞᱮᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱴᱷᱮᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣᱮ ᱪᱟᱞᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱦᱚᱸ ᱡᱟᱣ ᱫᱤᱱ ᱞᱮᱠᱟᱜᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱵᱷᱮᱢᱵᱚᱨ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱩᱭᱞᱩ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱥᱚᱢᱵᱟᱨ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱵᱚᱱ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱟᱥᱟᱲᱦᱮᱫ ᱜᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱤᱫᱤᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱚᱱᱚᱬᱦᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱵᱚᱱ ᱮᱦᱚᱵ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱯᱩᱭᱞᱩ ᱨᱮᱜᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱱᱮᱦᱚᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱫᱟᱹᱭ ᱥᱳᱵᱷᱟ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ ᱴᱷᱮᱱ᱾ ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱢᱟᱜ ᱞᱤᱴᱷᱩᱨ ᱟᱲᱟᱝ ᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱵᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱩᱰᱷᱟᱹᱣ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱢᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱫᱟᱹᱭ ᱥᱳᱵᱷᱟ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱯᱟᱨᱥᱮᱛ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱥᱩᱛᱨᱮᱛ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱪᱟᱪᱞᱟᱣᱤᱡ, ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱟᱸᱡᱚᱢᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ, ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱚ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱚᱫᱚ ᱢᱟᱱᱚᱛ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱟᱨ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱᱟ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱛᱷᱩᱢ᱾ ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱨᱮ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱟᱵᱚ ᱢᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱫᱩᱨᱟᱹᱝ ᱛᱟᱞᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱚᱱ, ᱯᱟᱞᱮᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱᱚᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱫᱩᱨᱟᱹᱝ ᱛᱟᱞᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱮᱦᱚᱵᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱠᱷᱮᱨᱣᱟᱞ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱫᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢᱟᱜ ᱨᱮᱜᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ᱾ ᱟᱸᱡᱚᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱚ ᱢᱟᱹᱭ? ᱦᱚᱸ, ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱟᱸᱡᱚᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱸᱡᱚᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ᱾ ᱟᱸᱡᱚᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱚᱞᱟ, ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱨᱚᱲᱟ, ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱦᱟᱨᱟ ᱵᱩᱨᱩ, ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱦᱟᱨᱟ ᱵᱩᱨᱩ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱫᱟᱹᱭ, ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱪᱮᱦᱨᱟ, ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱞᱤᱴᱷᱩᱨ ᱟᱲᱟᱝ ᱛᱮ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱦᱟᱨᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱩᱫᱽᱜᱟᱹᱣ ᱵᱚᱱ ᱮᱢᱟ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱵᱚᱨᱤᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱨᱤᱱ ᱢᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱛᱮᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱯᱟᱞᱮ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱤᱫ ᱪᱤᱠᱤ ᱢᱤᱫ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱛᱮ ᱛᱚᱞᱚᱜ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱫᱟᱹᱭ, ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ, ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱟᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱱᱮᱣᱛᱟᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ, ᱫᱚᱲᱦᱟ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱯᱟᱢᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱟᱵᱚ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱠᱷᱮᱞᱟᱨᱟᱢ ᱢᱩᱨᱢᱩ, ᱢᱟᱹᱱ ᱠᱷᱮᱞᱟᱨᱟᱢ ᱢᱩᱨᱢᱩ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱤ ᱱᱚᱵᱚᱜᱨᱟᱢ ᱠᱷᱚᱱᱮ ᱦᱮᱡ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱩᱠᱢᱩ᱾ ᱫᱮᱞᱟ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱠᱩᱠᱢᱩ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱵᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟ ᱠᱷᱮᱞᱟᱨᱟᱢ ᱢᱩᱨᱢᱩᱣᱟᱜ ᱠᱩᱠᱢᱩ᱾ ᱡᱷᱟᱲᱜᱨᱟᱢ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮ ᱯᱟᱨᱥᱮᱛ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱥᱩᱛᱨᱮᱛ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱪᱟᱪᱟᱞᱟᱣᱤᱡ, ᱥᱟᱨᱦᱟᱣᱤᱭᱟᱹ, ᱚᱱᱚᱬᱦᱤᱭᱟᱹ, ᱟᱸᱡᱚᱢᱤᱭᱟᱹ, ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱫᱚᱨᱚᱫᱤᱭᱟᱹ ᱟᱨ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣᱤᱭᱟᱹ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱟᱹᱱ ᱢᱟᱱᱚᱛ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱪᱟᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱚᱞ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱠᱩᱠᱢᱩ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱵᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱢᱚᱱᱮᱭᱟᱹᱧ ᱵᱟᱹᱧ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱜᱚᱫᱟ ᱤᱧ, ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱛᱤᱱ ᱨᱮᱪᱚᱭ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱛᱤᱱ ᱨᱮᱪᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱢᱮᱫ ᱮ ᱦᱟᱹᱨᱩᱵ ᱯᱚᱴᱚᱢ ᱛᱤᱧ᱾ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱥᱟᱶ ᱥᱟᱶ ᱛᱮᱜᱮ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱜᱟᱛᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱤᱧ, ᱩᱱᱤ ᱢᱟ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱪᱚᱭ ᱤᱫᱤᱭ ᱛᱤᱧ᱾ ᱦᱟᱱᱮᱭ ᱤᱫᱤ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱥᱟᱶ ᱦᱩᱛᱤ, ᱜᱷᱟᱱᱮᱭ ᱤᱫᱤ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱤᱯᱤᱞ ᱮᱸᱜᱮᱞ ᱴᱷᱮᱱ ᱜᱟᱛᱮ᱾ ᱟᱫᱚᱢ ᱫᱤᱱ ᱢᱟ ᱤᱛᱩᱱ ᱟᱥᱲᱟ ᱦᱚᱸᱭ ᱤᱫᱤᱭᱤᱧ, ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱫᱚᱢᱮᱧ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱤᱧ᱾ ᱚᱠᱟ ᱫᱤᱱ ᱢᱟ ᱦᱟᱱᱮ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱪᱚᱭ ᱤᱫᱤᱭᱤᱧ, ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱜᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱮᱵᱷᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧ᱾ ᱮᱠᱟᱞ ᱛᱮᱜᱮ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱤᱧ᱾ ᱠᱟᱲᱟᱝ ᱠᱩᱪᱟᱹᱝ ᱧᱩᱛ ᱨᱮ ᱰᱷᱩᱨᱩ ᱰᱷᱩᱨᱩᱧ ᱵᱮᱸᱜᱮᱫ ᱠᱟᱜ ᱤᱧ᱾ ᱢᱚᱱᱮᱭᱟ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱛᱤᱱᱨᱮ ᱥᱮᱛᱟᱜᱚᱜᱼᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ᱾ ᱚᱠᱟ ᱚᱠᱟ ᱫᱤᱱ ᱢᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱩᱢᱩᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱤᱧ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱪᱚ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱮᱱ ᱛᱤᱧ᱾ ᱯᱟᱞᱮ ᱟᱨ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱤᱧ ᱠᱩᱠᱢᱩ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧ ᱟᱫᱷᱟ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱮᱵᱷᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨᱟᱹᱧ ᱤᱧ, ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱚᱠᱚᱭ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱤᱧ᱾ ᱚᱠᱟ ᱫᱤᱱ ᱢᱟ ᱠᱷᱟᱜ ᱠᱷᱟᱜ ᱮ ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱚᱪᱚᱭᱤᱧ, ᱚᱠᱟ ᱫᱤᱱ ᱢᱟ ᱠᱷᱩᱱᱩᱜ ᱠᱷᱩᱱᱩᱜ ᱮ ᱨᱟᱜ ᱚᱪᱚᱭᱤᱧ, ᱚᱠᱟ ᱫᱤᱱ ᱢᱟ ᱜᱚᱴᱟ ᱪᱮᱬᱮ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱩᱰᱟᱹᱣ ᱚᱪᱚᱭᱤᱧ, ᱤᱧ ᱯᱟᱨᱠᱚᱢ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱸᱭ ᱧᱩᱨ ᱚᱪᱚᱭᱤᱧ᱾ ᱟᱨ ᱟᱫᱚᱢ ᱫᱤᱱ ᱢᱟ ᱠᱟᱹᱣᱢᱟᱹᱣᱮ ᱦᱚᱦᱚ ᱚᱪᱚᱭᱤᱧ, ᱟᱫᱚᱢ ᱫᱤᱱ ᱢᱟ ᱟᱹᱛᱠᱤᱨ ᱚᱪᱚᱭᱤᱧ, ᱟᱫᱚᱢ ᱫᱤᱱ ᱢᱟᱭ ᱫᱟᱹᱲ ᱠᱷᱟᱸᱠ ᱦᱚ ᱚᱪᱚᱭᱤᱧ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱚᱠᱟ ᱫᱤᱱ ᱢᱟᱭ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱚᱪᱚᱭᱤᱧ᱾ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱦᱚᱸ ᱢᱚᱡᱽ ᱛᱮ ᱵᱟᱭ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱚᱪᱚᱭᱤᱧ᱾ ᱮᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱩᱱᱤᱜᱤᱧ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱭ᱾ ᱥᱟᱢᱟᱱ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱵᱷᱟᱞᱮ ᱵᱷᱟᱞᱮ ᱡᱚᱢ ᱚᱪᱚᱭᱤᱧ᱾ ᱮᱵᱷᱮᱱ ᱛᱚᱨᱟ ᱞᱟᱡ ᱢᱟ ᱮᱠᱟᱞᱮ ᱠᱷᱟᱭᱟᱞ ᱠᱷᱟᱭᱟᱞ ᱛᱤᱧ᱾ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱨᱮ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱟᱱᱟ ᱱᱟᱣᱟᱧ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱮᱫ ᱤᱧ᱾ ᱜᱚᱜᱚ ᱵᱟᱵᱟ ᱠᱟᱹᱣ ᱢᱟᱹᱣ ᱠᱤᱱ ᱦᱚᱦᱚᱣᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱ ᱤᱧ᱾ ᱮᱵᱷᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱧᱮᱞᱮ, ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱯᱟᱹᱴᱭᱟᱹ ᱨᱮᱜᱮ ᱤᱧ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ, ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱚᱨᱮᱥ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱵᱚᱱ ᱠᱩᱠᱢᱩᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱠᱩᱠᱢᱩ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱷᱟᱵᱽ ᱵᱚᱱ ᱯᱷᱚᱴᱮᱞ ᱨᱟᱠᱟᱵᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱟᱯᱷᱟᱝ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ, ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱥᱟᱺᱦᱤᱡ ᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱟᱵᱟᱱ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱹᱱ ᱠᱷᱮᱞᱟᱨᱟᱢ ᱢᱩᱨᱢᱩ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱩᱠᱢᱩ, ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱟᱴᱮᱫ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱩᱠᱢᱩ, ᱛᱤᱱ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱨᱩᱢᱩᱧ, ᱛᱤᱱ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱨᱟᱜ, ᱛᱤᱱ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱨᱚᱫᱚᱱ, ᱛᱤᱱ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱞᱟᱸᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱠᱩᱠᱢᱩ ᱵᱚ ᱧᱮᱞᱟ, ᱠᱩᱠᱢᱩ ᱛᱟᱞᱟ ᱛᱮᱵᱚ ᱵᱚᱛᱚᱨᱚᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱛᱚᱨ, ᱡᱚᱛᱚ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱮ ᱥᱟᱵ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱷᱟᱲᱜᱨᱟᱢ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱜᱮ ᱟᱢ ᱱᱮᱣᱛᱟ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ᱾ ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱦᱚᱦᱚᱣᱟᱭᱟ ᱢᱟᱹᱱᱤᱡ ᱢᱟᱢᱚᱱᱤ ᱢᱟᱱᱰᱤ᱾ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱦᱤᱨᱟᱵᱟᱸᱫᱽ, ᱵᱟᱸᱠᱩᱲᱟ, ᱣᱮᱥᱴ ᱵᱮᱝᱜᱚᱞ ᱠᱷᱚᱱᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ, ᱚᱱᱟ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱩᱞᱟᱹ ᱡᱚᱠᱷᱟ᱾ ᱫᱮᱞᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱩᱞᱟᱹ ᱡᱚᱠᱷᱟ᱾ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮ ᱥᱮᱞᱮᱫ ᱟᱠᱟᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱜᱩᱱ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱢᱟᱱᱚᱛ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱛᱩᱞᱟᱹ ᱡᱚᱠᱷᱟ᱾ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱛᱮ ᱦᱚᱲ ᱫᱚᱢᱮᱞ ᱫᱚᱢᱮᱞ ᱯᱟᱛᱟ ᱴᱟᱺᱰᱤ ᱠᱚ ᱴᱟᱯᱟᱣ᱾ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱨᱚᱢᱚᱡᱽ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱫᱟᱨᱟᱢᱮᱢ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱩᱨᱩᱢ᱾ ᱠᱟᱹᱣᱰᱤ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱡᱳᱜᱟᱡᱳᱜᱽ ᱵᱚᱱᱫᱮᱡ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱢᱫᱟ, ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱢᱚᱱᱮ ᱵᱟᱝ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱨᱤᱠᱤᱲ᱾ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱪᱤᱴᱷᱤ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱟᱠᱟᱱ 1 ᱴᱟᱠᱟ ᱠᱚᱞ ᱮᱦᱚᱵ ᱮᱱ, ᱱᱤᱛ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱟᱱᱟ, ᱰᱚᱜᱽ ᱠᱟᱹᱴᱩᱵ ᱛᱮ ᱡᱚᱴᱮᱫ ᱟᱹᱨᱩ ᱮᱱ᱾ ᱥᱤᱸᱜᱟᱹᱲ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱝ ᱟᱸᱡᱚᱢᱚᱜ ᱠᱟᱹᱦᱱᱤ ᱠᱩᱫᱩᱢ ᱛᱷᱩᱛᱤ ᱵᱤᱱᱛᱤ, ᱮᱱᱰᱨᱚᱭᱮᱰ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱞᱚᱞᱤᱯᱚᱯ ᱛᱮ ᱵᱟᱞᱮ ᱦᱟᱛᱟᱝ ᱮ ᱪᱮᱨᱮᱡ᱾ ᱨᱮᱰᱤᱭᱳ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱵᱟᱝ ᱟᱸᱡᱚᱢᱚᱜ, LCD ᱜᱮᱠᱚ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱫᱟᱨᱟᱢ, ᱞᱚᱱᱴᱷᱚᱱ ᱵᱟᱹᱛᱤ ᱤᱲᱤᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱞᱮᱠᱴᱨᱤᱠ ᱜᱚᱴᱟᱭ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱢᱟᱨᱥᱟᱞ᱾ ᱯᱷᱮᱥᱵᱩᱠ ᱟᱨ ᱤᱱᱥᱴᱟᱜᱨᱟᱢ ᱴᱚᱞᱟ ᱯᱟᱲᱟ ᱞᱮᱠᱟᱜᱮ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱜ, ᱱᱮᱴ ᱵᱮᱝᱠᱤᱝ ᱟᱨ ᱯᱷᱮᱠ ᱠᱚᱞ ᱛᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱪᱮ ᱠᱟᱹᱣᱰᱤ ᱞᱩᱴᱩᱡᱚᱜ᱾ ᱥᱳᱥᱟᱞ ᱢᱤᱰᱤᱭᱟ ᱪᱷᱟᱢᱰᱟ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱛᱮᱭᱟᱨ ᱟᱠᱟᱱ, ᱱᱟᱥᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱩᱪᱤ ᱨᱮ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱞᱟᱞ᱾ ᱥᱤᱢ ᱠᱟᱨᱰ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱮᱡ ᱥᱮᱱᱮᱱ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱡᱚᱠᱷᱟ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ᱾ ᱡᱤᱭᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱮᱢᱮᱞ ᱮᱢᱮᱞ, ᱮᱭᱟᱨᱴᱮᱞ ᱮ ᱛᱷᱩᱠᱩᱢ ᱤᱫᱤᱭᱮᱱ᱾ ᱡᱩᱜᱽ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱢᱚᱱᱮ ᱵᱚᱫᱚᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ, ᱦᱚᱵᱤᱜᱚᱛ ᱛᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱪᱮᱫ ᱪᱚᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱚᱠᱟ ᱪᱚᱝ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱦᱟᱯᱮᱱ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱮᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱜᱮ ᱢᱟᱹᱱᱤᱡ ᱢᱟᱢᱚᱱᱤ ᱢᱟᱱᱰᱤ᱾ ᱟᱫᱚ ᱪᱤᱛᱟᱹᱨ ᱫᱚ ᱟᱢᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱞᱮ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢ ᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱱᱟᱯᱟᱭ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱮᱢ ᱜᱟᱵᱟᱱ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱩᱞᱟᱹ ᱡᱚᱠᱷᱟ ᱫᱚ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱨ ᱢᱟᱨᱮᱱᱟᱜ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱩᱞᱟᱹ ᱡᱚᱠᱷᱟ ᱟᱵᱚ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱥᱟᱵ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫ ᱟᱭ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱪᱤᱱᱛᱟᱹ ᱵᱷᱟᱵᱽᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱥᱮᱫᱟᱭ ᱪᱤᱛᱟᱹᱨ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜᱟᱜ ᱪᱤᱛᱟᱹᱨ ᱛᱟᱞᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱛᱩᱞᱟᱹ ᱫᱚ ᱡᱚᱠᱷᱟ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱮᱫᱟᱭ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱟᱹᱛᱤ ᱢᱟᱨᱥᱟᱞ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱰᱟᱦᱟᱨ, ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱰᱤᱜᱽ ᱰᱤᱜᱽ ᱵᱟᱹᱛᱤ ᱢᱟᱨᱥᱟᱞ, ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜᱟᱜ ᱰᱟᱦᱟᱨ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱤᱱᱴᱟᱨᱱᱮᱴ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱨᱚᱪᱚᱞᱚᱱ ᱦᱩᱭ ᱛᱟᱭᱚᱢ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱤᱱᱥᱴᱟᱜᱨᱟᱢ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱟᱵᱚ ᱵᱷᱟᱨᱪᱩᱣᱟᱞ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱩᱜᱽ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱩᱞᱟᱹ ᱡᱚᱠᱷᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱚᱫᱚᱨᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟᱭ, ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱟᱵᱚ ᱥᱮᱫᱟᱭᱟᱜ ᱦᱚᱸᱵᱚᱱ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨᱟ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ, ᱱᱤᱛᱚᱜᱟᱜ ᱡᱩᱜᱽ ᱨᱮ ᱚᱱᱟ ᱵᱚ ᱛᱩᱞᱟᱹ ᱡᱚᱠᱷᱟᱭᱟ᱾ ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱢᱟᱹᱱᱤᱡ ᱢᱟᱢᱚᱱᱤ ᱢᱟᱱᱰᱤ᱾ ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱚᱱ ᱦᱚᱦᱚᱣᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱚᱯᱮᱥᱥᱚᱨ ᱢᱟᱱᱰᱤ᱾ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱥᱚᱦᱨᱟᱭ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱟᱱᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱦᱮᱡ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ ᱦᱚᱨᱟ, ᱯᱩᱨᱩᱞᱤᱭᱟᱹ, ᱣᱮᱥᱴ ᱵᱮᱝᱜᱚᱞ ᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱥᱟᱸᱜᱮᱭᱟ ᱜᱚᱯᱮᱥᱥᱚᱨ ᱢᱟᱱᱰᱤᱭᱟᱜ ᱥᱚᱦᱨᱟᱭ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ᱾ ᱢᱟᱹᱱ ᱜᱚᱯᱮᱥᱥᱚᱨ ᱢᱟᱱᱰᱤ, ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱢᱟᱜ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱟᱵᱚ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱢᱮ᱾ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱜᱩᱱ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱪᱟᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱤᱧ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱵᱚᱱ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱥᱚᱦᱨᱟᱭ᱾ ᱵᱷᱟᱫᱚᱨ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱥᱟᱶ ᱵᱚᱞᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱥᱚᱦᱨᱟᱭ, ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱦᱩᱲᱩ ᱜᱟᱹᱪᱷᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱥᱚᱦᱨᱟᱭ᱾ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱥᱮᱵᱟ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱥᱩᱛᱩᱜ ᱟᱹᱜᱩᱭᱟᱭ ᱱᱟᱭᱠᱮ, ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱛᱮ ᱪᱮᱦᱮᱞ ᱪᱮᱯᱮᱞ ᱢᱚᱱᱮ ᱡᱤᱣᱤ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮ᱾ ᱥᱚᱦᱨᱟᱭ ᱯᱚᱨᱚᱵᱽ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ ᱠᱚ ᱥᱟᱯᱷᱟᱭᱟ, ᱪᱷᱤᱠ ᱪᱷᱚᱠ ᱵᱷᱤᱛᱟᱹᱨ ᱵᱟᱦᱮᱨ ᱧᱮᱞᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭᱚᱜ᱾ ᱱᱮᱣᱛᱟ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱦᱟᱛᱚᱢ ᱠᱩᱢᱟᱹᱝ ᱫᱟᱹᱭ ᱛᱮᱭᱟᱝ ᱮᱢᱟᱱ, ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱢᱤᱫ ᱛᱮ ᱡᱚᱢ ᱧᱩᱭᱟᱠᱚ ᱢᱮᱫ ᱥᱟᱢᱟᱝ᱾ ᱡᱤᱞ ᱫᱟᱠᱟ ᱯᱤᱴᱷᱟᱹ ᱞᱟᱴᱷᱟ ᱡᱚᱜᱟᱲ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱠᱚ ᱟᱜᱟᱢ ᱜᱟᱹᱨ, ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱯᱟᱹᱣᱨᱟᱹ ᱚᱲᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱪᱚᱰᱚᱨ ᱟᱜᱟᱢ ᱜᱟᱹᱨ᱾ ᱠᱷᱩᱱᱴᱟᱹᱣ ᱠᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱰᱟᱝᱨᱤ ᱠᱟᱰᱟ, ᱫᱷᱩᱲᱤ ᱰᱤᱜᱽᱞᱟᱹ ᱰᱤᱜᱽᱞᱤ, ᱧᱮᱞ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣᱲᱟ ᱫᱷᱟᱣᱲᱤ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱪᱩᱜᱽᱞᱟᱹ ᱪᱩᱜᱽᱞᱤ᱾ ᱥᱤᱧ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱮᱱᱮᱡ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱛᱮ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱡᱚᱢᱚᱠ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱨᱩᱥᱤᱠᱟ ᱠᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ ᱡᱚᱢ ᱧᱩ ᱥᱚᱢᱮᱛ ᱠᱚ ᱦᱤᱲᱤᱧᱟ᱾ ᱥᱚᱦᱨᱟᱭ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱜᱟᱫᱚᱭ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱥᱚᱦᱨᱟᱭ ᱥᱟᱦᱟ ᱤᱫᱤᱜᱼᱟ, ᱨᱩᱥᱤᱠᱟ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱢᱮᱫ ᱫᱟᱜ ᱯᱮᱲᱮ ᱯᱮᱲᱮ ᱤᱫᱤᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ᱾ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱜᱮ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱥᱚᱦᱨᱟᱭ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱵᱚ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱢᱟᱹᱱ ᱜᱚᱯᱮᱥᱥᱚᱨ ᱢᱟᱱᱰᱤ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱟᱹᱜᱩᱣᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟᱭ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱟ ᱥᱚᱦᱨᱟᱭ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱫᱤᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱜᱟᱯᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮᱨᱮᱲ ᱯᱚᱛᱟᱣ ᱨᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱵᱮᱥᱛᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱵᱚ ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱧᱩᱣᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱡᱩᱜᱟᱹᱲ ᱟᱠᱟᱣᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱪᱤᱛᱟᱹᱨ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮ ᱥᱟᱵ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫ, ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱟᱱᱛᱷᱟᱨ ᱛᱮ ᱛᱚᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱟᱵᱚ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱟᱠᱟᱫ ᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱟᱵᱚ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱮᱞᱟᱝᱠᱤ ᱵᱚ ᱛᱮᱭᱟᱨ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱦᱟᱦᱟᱲᱟ ᱜᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱦᱩᱰᱤᱧᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱵᱚ ᱵᱟᱵᱚ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱵᱚ ᱟᱸᱜᱚᱪ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱷᱚᱴᱮᱞ ᱨᱟᱠᱟᱵᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱢᱟᱹᱱ ᱜᱚᱯᱮᱥᱥᱚᱨ ᱢᱟᱱᱰᱤ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱟᱵᱚ ᱫᱤᱞᱤᱯ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢᱟᱜ ᱵᱟᱲ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱤ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱵᱟᱡᱟᱨ, ᱣᱮᱥᱴ ᱵᱮᱝᱜᱚᱞ ᱯᱩᱨᱩᱞᱤᱭᱟᱹ ᱠᱷᱚᱱᱮ ᱦᱮᱡ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱥᱟᱸᱜᱮᱭᱟ ᱫᱤᱞᱤᱯ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢᱟᱜ ᱵᱟᱲ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ, ᱤᱧ ᱫᱤᱞᱤᱯ ᱠᱩᱢᱟᱨ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱚᱞ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮᱧ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱟᱵᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱲ᱾ ᱜᱚᱰᱮᱛ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱠᱩᱞᱦᱤ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱥᱳᱞᱳ ᱟᱱᱟ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱮ ᱦᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱪᱚ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱪᱚᱭ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱟᱛᱳ ᱨᱮᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱜᱩᱱᱤ ᱜᱩᱨᱤᱵ ᱠᱚ ᱢᱤᱫ ᱢᱤᱫ ᱛᱮᱠᱚ ᱡᱟᱣᱨᱟᱭᱮᱱ᱾ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱨᱟᱯᱟᱪᱟᱜ ᱮᱯᱮᱨ ᱦᱮᱸᱰᱮᱡ ᱛᱟᱞᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱫᱩᱥᱤ ᱫᱚᱭ ᱜᱚᱴᱟᱭᱮᱱ᱾ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱨᱮᱫᱚ ᱧᱟᱢ ᱮᱱᱟ ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱮ ᱠᱟᱲ ᱜᱚᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱚᱯᱚᱢᱟᱱ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱫᱚᱭ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱟᱠᱟᱱ ᱨᱟᱹᱭᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ ᱡᱮ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚᱞᱮ ᱵᱟᱲ ᱠᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱲ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱮᱠᱞᱟ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱠᱷᱟᱸᱰᱟᱣ ᱛᱚ ᱡᱟᱞᱟ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱵᱷᱟᱵᱽᱱᱟ ᱠᱟᱛᱮᱭ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫᱟ, ᱪᱷᱟᱹᱛᱤᱠ ᱛᱩᱞᱩᱡ ᱤᱧ ᱜᱟᱛᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱷᱟᱹᱛᱤᱠ ᱫᱚ ᱡᱟᱹᱱᱤᱡ ᱠᱚ ᱢᱮᱥᱟᱧ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱠᱮᱫᱟᱭ ᱵᱟᱦᱟ, ᱥᱚᱦᱨᱟᱭ, ᱠᱟᱨᱟᱢ ᱯᱚᱨᱚᱵᱽ᱾ ᱪᱷᱟᱹᱛᱤᱠ ᱛᱩᱞᱩᱡ ᱦᱳᱞᱤ ᱫᱤᱣᱟᱞᱤ ᱟᱭ, ᱚᱱᱟ ᱜᱮᱛᱟᱭ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱜᱚᱨᱚᱵᱽ᱾ ᱚᱱᱟ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱷᱟᱹᱛᱤᱠ ᱢᱟᱛᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱮᱠᱚ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱ᱾ ᱠᱷᱮᱨᱣᱟᱞ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱡᱩᱢᱤᱫ ᱫᱟᱲᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱ᱾ ᱪᱷᱟᱹᱛᱤᱠ ᱛᱩᱞᱩᱡ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱟᱭᱛᱮ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱛᱮᱜᱮ ᱫᱤᱱ ᱫᱚ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱜᱟᱹᱰᱭᱟᱹ ᱛᱩᱯᱩᱱ, ᱠᱚᱞ ᱫᱟᱜ ᱞᱩ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱩᱜᱽ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱟᱢ ᱟᱴᱚᱠ ᱠᱮᱭᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱵᱮᱱᱟᱣᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱪᱷᱟᱹᱛᱤᱠ ᱛᱩᱞᱩᱡ ᱮ ᱯᱮᱲᱟᱭᱮᱱ, ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱟᱜ ᱟᱹᱨᱤᱪᱟᱹᱞᱤ ᱨᱟᱭᱨᱤᱛ ᱡᱷᱚᱛᱚᱭ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱠᱮᱫ᱾ ᱟᱵᱚ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱜᱩᱱᱤ ᱜᱩᱨᱤᱵ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱞᱮᱫ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱨᱤᱞᱟᱹᱢᱟᱞᱟ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱟᱵᱚ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱵᱚᱠᱚᱞ ᱵᱚᱰᱮ ᱠᱮᱫ᱾ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱫᱤᱱ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱜᱚᱰᱮᱛ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱠᱩᱞᱦᱤ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱥᱳᱞᱳ ᱟᱱᱟ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱮ ᱦᱚᱦᱚ ᱠᱮᱫ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱪᱚ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱪᱚ ᱠᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱫ᱾ ᱜᱚᱰᱮᱛ ᱦᱟᱲᱟᱢᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱠᱮᱫᱟ, ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱠᱷᱮᱨᱣᱟᱞ ᱥᱟᱶᱛᱟᱭ ᱥᱚᱞᱚᱢ ᱞᱚᱴᱚᱢ ᱠᱮᱫ᱾ ᱜᱩᱱᱤ ᱜᱩᱨᱤᱵ ᱠᱚ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱚᱛᱮ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫ, ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱸᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲ ᱠᱟᱭᱟ, ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱸᱛᱚᱭ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱠᱮᱫ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱜᱩᱱᱤ ᱜᱩᱨᱤᱵ ᱠᱚ ᱠᱚᱲᱟᱢ ᱨᱮ ᱪᱟᱯᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱞᱮᱫ, ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱛᱮ ᱯᱟᱞᱮᱱ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱫᱤᱱ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱦᱚᱸ ᱛᱚᱦᱚᱫ ᱦᱟᱲᱟᱜ ᱜᱚᱫ ᱠᱮᱫ, ᱜᱚᱰᱮᱛ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱠᱩᱞᱦᱤ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱥᱳᱞᱳ ᱟᱱᱟ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱦᱚᱦᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱵᱟᱲ ᱠᱤᱧ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱲ ᱵᱟᱲ ᱛᱮ ᱵᱟᱲ ᱦᱚᱲ ᱜᱮᱠᱚ ᱥᱟᱸᱜᱮᱭᱮᱱ᱾ ᱥᱳᱞᱳ ᱟᱱᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ, ᱡᱚᱜᱽ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ, ᱯᱟᱨᱟᱱᱤᱠ, ᱱᱟᱭᱠᱮ, ᱜᱚᱰᱮᱛ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱟᱨ ᱢᱚᱬᱮ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱥᱟᱨᱮᱡ ᱮᱱ᱾ ᱵᱟᱲ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱚᱢᱟ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱪᱷᱟᱹᱛᱤᱠ ᱛᱩᱞᱩᱡ ᱠᱚ ᱢᱮᱥᱟᱭᱮᱱ᱾ ᱠᱷᱮᱨᱣᱟᱞ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱩᱢᱤᱫ ᱫᱟᱲᱮ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱ᱾ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱩᱜᱽ ᱨᱮᱫᱚ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱲ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱥᱟᱥᱚᱱᱚᱜ᱾ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱫᱤᱥ ᱦᱩᱫᱤᱥ, ᱫᱤᱞ ᱫᱟᱲᱮ ᱮᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱦᱚᱨ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱩᱫᱩᱜ ᱟᱹᱱᱤᱡ ᱜᱮ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱫᱚᱠᱚ ᱜᱮᱭᱟᱱᱚᱜ᱾ ᱥᱮᱫᱟᱭ ᱡᱩᱜᱽ ᱨᱮ ᱵᱟᱲ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱫᱚᱠᱚ ᱥᱟᱥᱚᱱ ᱞᱮᱱ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱩᱜᱽ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱹᱛᱩ ᱚᱲᱟᱜ ᱦᱚᱲ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱪᱮᱫ ᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱ᱾ ᱢᱚᱬᱮ ᱜᱚᱴᱮᱡ ᱠᱟᱹᱴᱩᱵ ᱵᱟᱝ ᱥᱚᱢᱟᱱᱟ, ᱢᱚᱬᱮ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱟᱹᱠᱤᱞ ᱜᱮᱭᱟᱱ ᱫᱤᱥ ᱦᱩᱫᱤᱥ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱥᱚᱢᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱦᱤᱨᱤᱡ ᱯᱟᱹᱥᱤᱨ, ᱪᱷᱤᱛᱤᱨ ᱵᱤᱛᱤᱨ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱯᱚᱦᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱡᱚᱛᱚᱱᱟ? ᱥᱤᱫᱩ ᱠᱟᱹᱱᱩ ᱪᱟᱸᱫᱽ ᱵᱷᱳᱭᱨᱳᱵ ᱯᱷᱩᱞᱳ ᱡᱷᱟᱱᱳ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱡᱩᱢᱤᱫ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱚᱱ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱢᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱨᱮᱱ ᱯᱚᱯᱚᱝᱲᱟ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱪᱷᱤᱛᱤᱨ ᱵᱤᱛᱤᱨ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱩᱢᱤᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱦᱚᱠ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ ᱟᱵᱚ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱢᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱡᱩᱢᱤᱫ ᱛᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱚᱠ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ ᱛᱮ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱵᱤᱨ ᱵᱟᱱᱴᱟ ᱠᱚ ᱡᱤᱣᱤ ᱠᱚ ᱟᱞᱟᱭ ᱞᱮᱫ᱾ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱠᱤ ᱠᱟᱹᱭ? ᱥᱚᱥᱱᱚᱜ ᱡᱩᱜᱽ ᱨᱮᱱ ᱥᱤᱠᱷᱱᱟᱹᱛ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱟᱵᱚ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱪᱷᱤᱛᱤ ᱵᱤᱛᱤ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱟᱥᱮ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱞᱟᱹᱭ? ᱠᱷᱮᱨᱣᱟᱞ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱟᱢᱟᱜ ᱦᱚᱠ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ ᱠᱷᱚᱱᱮᱢ ᱯᱩᱪᱩᱡ ᱮᱱ᱾ ᱵᱤᱨ ᱵᱟᱱᱴᱟ ᱥᱤᱫᱩ ᱠᱟᱹᱱᱩ, ᱪᱟᱸᱫᱽ ᱵᱷᱳᱭᱨᱳᱵ, ᱯᱷᱩᱞᱳ ᱡᱷᱟᱱᱚ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱠᱩᱠᱢᱩ ᱦᱚᱸ ᱠᱩᱠᱢᱩ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱ᱾ ᱠᱩᱞᱦᱤ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱥᱳᱞᱳ ᱟᱱᱟ ᱨᱮ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱨᱮ ᱥᱤᱠᱟᱹᱨ ᱠᱤᱫᱤᱧ, ᱵᱷᱩᱞ ᱟᱠᱟᱫᱤᱧ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱛᱤᱧ ᱠᱟᱹᱭ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱟᱲ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱨᱟᱹᱭ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱟᱹᱨᱤ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱟᱲ ᱜᱮ ᱠᱤ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱟᱹᱭ? ᱟᱯᱟᱱ ᱟᱹᱯᱤᱱ ᱨᱟᱹᱜᱤ ᱟᱹᱲᱤᱥ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱥᱳᱞᱳ ᱟᱱᱟᱢ ᱵᱷᱤᱱᱟᱹᱭᱮᱫ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱨᱟᱹᱜᱤ ᱟᱹᱲᱤᱥ ᱛᱮ ᱥᱳᱞᱳ ᱟᱱᱟ ᱵᱷᱤᱱᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱧᱟᱢᱮᱫ? ᱵᱟᱢ ᱦᱩᱫᱤᱥᱮᱫ, ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱷᱤᱛ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱛᱮᱜᱮ ᱟᱢᱮᱢ ᱠᱷᱚᱞᱟᱣᱮᱫ᱾ ᱠᱷᱮᱨᱣᱟᱞ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱪᱷᱤᱛᱤ ᱵᱤᱛᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱟᱭ ᱞᱟᱠᱪᱟᱨ ᱟᱹᱨᱤᱪᱟᱹᱞᱤ, ᱨᱤᱛᱤ ᱥᱟᱯᱟᱵ, ᱮᱱᱮᱡ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱟᱫ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱫ᱾ ᱰᱤᱡᱮ ᱵᱚᱠᱥ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱯᱟᱱ ᱟᱹᱯᱤᱱ ᱵᱤᱨ ᱦᱟᱹᱲᱩ ᱜᱟᱹᱲᱤ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮᱢ ᱫᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫ᱾ ᱵᱟᱲ ᱜᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱮᱴᱮᱡ ᱟᱹᱱ ᱟᱹᱨᱤ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱩᱜᱽ ᱨᱮᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱫᱚ ᱥᱤᱨᱡᱟᱹᱣ ᱜᱮᱭᱟᱭ ᱱᱟᱱᱟ ᱦᱩᱱᱟᱹᱨ ᱮᱯᱮᱨ ᱦᱮᱸᱰᱮᱡ, ᱮᱴᱠᱮᱴᱚᱬᱮ, ᱛᱟᱯᱟᱢ ᱠᱷᱟᱹᱯᱟᱹᱨᱤ᱾ ᱡᱩᱜᱽ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱡᱩᱜᱽ ᱵᱚᱫᱚᱞᱮᱱ, ᱯᱤᱲᱦᱤ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱯᱤᱲᱦᱤ, ᱵᱷᱟᱨᱚᱛᱤᱭᱚ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱱᱟ ᱦᱩᱱᱟᱹᱨ ᱟᱹᱨᱩ ᱯᱷᱮᱨᱟᱣ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ᱾ ᱟᱵᱚ ᱦᱚᱸᱵᱚ ᱵᱚᱫᱚᱞᱮᱱ, ᱥᱤᱠᱷᱱᱟᱹᱛ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱰᱟᱦᱨᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ, ᱮᱱᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱟᱹᱨᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱹᱨᱩ ᱯᱷᱮᱨᱟᱣ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱠᱤ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱟᱹᱨᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱹᱨᱩ ᱯᱷᱮᱨᱟᱣ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟᱱ? ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱫᱚ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱹᱱ ᱫᱤᱞᱤᱯ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱟᱹᱲ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱮᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱞᱟᱹᱱᱟᱹᱭ ᱮ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱩᱠ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱡᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ, ᱤᱧ ᱫᱚᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱹᱛᱩ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚ ᱥᱟᱦᱟᱭᱮᱭᱟ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱱᱤᱢ ᱰᱷᱟᱹᱨᱣᱟᱹᱜ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱱᱟ ᱱᱤᱢ ᱰᱷᱟᱹᱨᱣᱟᱹᱜ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ ᱠᱚ᱾ ᱡᱟᱭᱦᱳᱠ, ᱚᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱥᱟᱦᱟ ᱠᱚᱣᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱫᱩᱠ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱩᱠ ᱵᱮᱣᱨᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱯᱟᱨᱟᱱᱤᱠ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱳᱞᱳ ᱟᱱᱟ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱥᱟᱞᱟ ᱜᱚᱴᱟᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱟᱥᱚᱱ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱤᱠᱷᱱᱟᱹᱛ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱟᱹᱜᱩ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱮᱫ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱠᱤ ᱟᱨ ᱚᱱᱠᱟᱜᱮ ᱦᱚᱲ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱟᱹᱠᱤᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱵᱷᱟᱵᱽ ᱦᱩᱭᱮᱱ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱚ ᱥᱮᱪᱮᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱮᱪᱮᱫ ᱫᱚ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱤᱠᱷᱱᱟᱹᱛ ᱮ ᱮᱢᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱦᱚᱸ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱟᱹᱛᱩ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮ᱾ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭᱛᱮ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱮᱴᱟᱜᱚᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱟᱹᱭ ᱥᱚᱫᱚᱨᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟᱭ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱫᱤᱱ ᱫᱤᱱ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱛᱩᱞᱟᱹ ᱡᱚᱠᱷᱟᱭᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱛᱩᱞᱟᱹ ᱡᱚᱠᱷᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱟᱸᱜᱚᱪ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣ ᱮ ᱥᱚᱫᱚᱨᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱯᱮᱱ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ, ᱵᱟᱹᱲ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ, ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟᱭ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱢᱟᱹᱱ ᱫᱤᱞᱤᱯ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱦᱚᱦᱚᱭᱟᱵᱚ ᱢᱟᱹᱱ ᱱᱤᱨᱚᱧᱡᱚᱱ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ, ᱡᱷᱟᱲᱜᱨᱟᱢ ᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱮᱱᱮᱢ᱾ ᱡᱷᱟᱲᱜᱨᱟᱢ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮᱱ ᱠᱚᱢᱤᱴᱤ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱚᱱᱚᱬᱦᱤᱭᱟᱹ ᱟᱨ ᱟᱸᱡᱚᱢᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱮᱱᱮᱢ᱾ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱡᱚᱱᱚᱢ, ᱥᱟᱫᱮᱨ ᱡᱚᱱᱚᱢ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ ᱫᱟᱭᱟ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ, ᱥᱩᱠ ᱫᱩᱠ, ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱨᱚᱢᱚᱡᱽ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱱᱟᱪᱟᱨ, ᱠᱤᱥᱟᱹᱬ ᱦᱚᱲ, ᱡᱚᱢᱟᱜ ᱧᱩᱣᱟᱜ ᱫᱚ ᱠᱩᱲᱟᱹ᱾ ᱦᱳᱲᱳ ᱪᱟᱣᱞᱮ, ᱴᱟᱠᱟ ᱯᱚᱭᱥᱟ, ᱥᱚᱱᱟ ᱨᱩᱯᱟᱹ, ᱥᱟᱱᱟᱢᱟᱜ ᱜᱮ ᱢᱤᱪᱷᱟᱹ᱾ ᱜᱚᱡ ᱯᱚᱨ ᱵᱟᱝ ᱤᱫᱤᱜᱼᱟ ᱦᱟᱱᱟ ᱯᱩᱨᱤ ᱛᱮ᱾ ᱡᱮᱣᱮᱫ ᱡᱤᱣᱤ ᱨᱮ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱢᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱮᱱᱮᱢ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ ᱡᱷᱟᱞᱠᱟᱜ, ᱢᱟᱹᱱᱢᱤᱭᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱨᱮ ᱚᱞ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱥᱚᱱᱟ ᱟᱠᱷᱚᱨ ᱛᱮ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱫᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱮᱱᱮᱢ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱤᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱮᱱᱮᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱮᱱᱮᱢᱮ ᱮᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱮᱱᱮᱢᱮ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱜᱟᱵᱟᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱫᱟᱫᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱡᱷᱟᱲᱜᱨᱟᱢ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮ ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱜᱮ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱮ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱹᱠᱷᱩᱲ ᱜᱟᱹᱠᱷᱩᱲ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱚᱨᱮᱥ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱟᱹᱱᱤᱡ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱠᱚᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢᱮᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱷᱟᱜᱽᱜᱚ ᱜᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮ ᱦᱮᱡ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱠᱚ, ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱞᱟᱥᱟᱬᱦᱮᱫ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱚ ᱯᱷᱚᱴᱮᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱚ ᱥᱚᱫᱚᱨᱮᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱱᱤᱨᱚᱧᱡᱚᱱ ᱫᱟ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱦᱚᱦᱚᱣᱟᱭᱟ ᱵᱚ ᱪᱷᱟᱭᱟ ᱢᱟᱱᱰᱤ ᱢᱟᱹᱱᱤᱡ, ᱟᱡᱟᱜ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱷᱟᱹᱛᱤᱠ ᱵᱟᱹᱦᱩ᱾ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱥᱟᱱᱛᱨᱟᱜᱟᱪᱷᱤ ᱦᱟᱣᱲᱟ ᱠᱷᱚᱱᱮ ᱦᱮᱡ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ, ᱪᱷᱟᱭᱟ ᱢᱟᱱᱰᱤ᱾ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱪᱟᱪᱞᱟᱣ ᱢᱟᱹᱱᱤᱡ ᱪᱤᱱᱢᱚᱭ ᱢᱟᱨᱟᱱᱰᱤ, ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱜᱟᱹᱠᱷᱩᱲ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱠᱚ, ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱯᱟᱨᱥᱮᱛ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱟᱨ ᱥᱩᱛᱨᱮᱛ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱥᱚᱨᱦᱟᱭ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱞᱟᱥᱟᱲᱦᱮᱫ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮᱧ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣᱟ, ᱪᱷᱟᱹᱛᱤᱠ ᱵᱟᱹᱦᱩ᱾ ᱫᱤᱠᱩ ᱠᱩᱲᱤ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱯᱟᱞᱮᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱮᱪᱚ ᱥᱤᱵᱤᱞ, ᱦᱮᱸᱜᱳ ᱠᱤᱜᱳ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱪᱷᱤᱞᱠᱟᱹᱣ ᱜᱚᱫᱚᱜ᱾ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱩᱛᱩ ᱫᱟᱠᱟ, ᱩᱫᱽᱜᱟᱹᱨ ᱦᱟᱣᱮᱫ ᱮᱣᱮᱨ, ᱥᱩᱨ ᱦᱮᱠᱚᱵ ᱨᱮ ᱦᱟᱨᱮ ᱯᱷᱟᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱚᱨᱚᱵᱚᱨᱚ᱾ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱫᱟᱬᱟᱱ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱨᱮᱫᱚ ᱞᱟᱡᱟᱣ ᱛᱮ ᱵᱟᱢ ᱨᱚᱲᱟ᱾ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱨᱚᱲ ᱟᱲᱟᱝ ᱜᱚᱨᱚᱡᱽ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱢ ᱫᱚ᱾ ᱚᱠᱟ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱨᱮᱢ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱟᱠᱟᱱ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱨᱮᱢ ᱦᱟᱨᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱠᱮᱫᱟᱢ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱥᱮᱨᱣᱟ, ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ᱾ ᱵᱷᱤᱛᱟᱹᱨ ᱚᱲᱟᱜ ᱡᱷᱟᱨ ᱛᱟᱯᱟᱝ ᱫᱟᱜ ᱵᱟᱢ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱫ ᱯᱟᱞᱮᱱ, ᱤᱥᱠᱤ ᱨᱮᱪᱚᱢ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱫᱟ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱜᱟᱰᱟ ᱫᱟᱜ᱾ ᱵᱟᱢ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱞᱮᱫ ᱱᱟᱜᱟᱢ ᱟᱢᱟᱜ, ᱵᱟᱢ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱞᱮᱫ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱟᱢᱟᱜ, ᱵᱚᱠᱚ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱟᱭᱳ ᱵᱟᱵᱟ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱵᱟᱜ᱾ ᱫᱤᱠᱩ ᱠᱚᱲᱟ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱩᱲᱛᱤ ᱜᱟᱵᱮ, ᱦᱮᱸᱫᱮ ᱠᱷᱮᱸᱫᱮ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤ ᱠᱩᱲᱤ ᱨᱮᱫᱚ ᱛᱟᱦᱩᱭ ᱜᱟᱹᱰᱭᱟᱹᱣ ᱜᱟᱰᱮ᱾ ᱵᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱞᱮᱫ ᱠᱷᱮᱨᱣᱟᱞ ᱠᱩᱲᱤ, ᱴᱟᱠᱟ ᱜᱮᱛᱟᱢᱮ ᱞᱚᱵᱷᱟ, ᱚᱠᱛᱚ ᱯᱟᱞᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮᱢ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱭ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱲᱢᱤ ᱠᱩᱲᱤ᱾ ᱠᱷᱮᱨᱣᱟᱞ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱨᱤᱞᱤ ᱯᱷᱤᱞᱤ, ᱱᱮᱭᱟᱢ ᱱᱮᱢᱟᱪᱟᱨ ᱱᱤᱨᱚᱲ, ᱞᱮᱵᱮᱫ ᱠᱟᱛᱮᱢ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱠᱮᱫᱟ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱥᱩᱯᱟᱹᱲᱤ ᱴᱷᱤᱞᱤ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱫᱚ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱮᱱᱟ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱫᱟᱹᱭ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱪᱷᱟᱹᱛᱤᱠ ᱵᱟᱹᱦᱩ, ᱟᱵᱚ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱥᱟᱸᱜᱮ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱥᱮᱪᱮᱫᱚᱜ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱜᱮ᱾ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱟᱶᱛᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱮᱨᱣᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱟᱭᱼᱞᱟᱠᱪᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱮᱢᱟᱱ ᱛᱮᱢᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱠᱷᱚᱱ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱡᱷᱟᱹᱞ ᱠᱷᱚᱱ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱤᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱚᱥᱱᱚᱜ ᱛᱟᱞᱟ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱱ ᱫᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱞᱚᱵᱚᱱ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱦᱚᱲ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ, ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱚᱱ ᱥᱟᱦᱟ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧᱚᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱜᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱵᱚᱱ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱦᱚᱪᱚ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ, ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱥᱤᱠᱷᱟᱹᱣ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ, ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ, ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱚᱨᱥᱚᱝ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱟᱵᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱮ ᱫᱟᱹᱭ ᱪᱷᱟᱭᱟ ᱢᱟᱱᱰᱤ, ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱜᱮ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮ ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱥᱮᱞᱮᱫ ᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱞᱮ ᱱᱮᱦᱚᱨ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱟᱛᱮ ᱚᱛᱩᱞ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ, ᱟᱨ ᱡᱟᱢᱵᱚᱱᱤ ᱡᱷᱟᱲᱜᱨᱟᱢ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱩᱭ ᱫᱚᱭ ᱦᱮᱡ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱢᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱥᱟᱸᱜᱮᱭᱟ ᱢᱟᱹᱱ ᱚᱛᱩᱞ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ ᱜᱚᱢᱠᱮᱭᱟᱜ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱟᱛᱮ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ᱾ ᱡᱷᱟᱲᱜᱨᱟᱢ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱨᱮᱱ ᱢᱟᱹᱱ ᱢᱟᱱᱚᱛ ᱢᱟᱹᱱᱟᱱ ᱠᱚᱫᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱨ ᱢᱟᱹᱭ ᱪᱤᱱᱢᱚᱭᱤ ᱢᱟᱨᱟᱱᱰᱤ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱤᱧ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱚᱱᱚᱲᱤᱭᱟᱹ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱪᱚᱜ ᱪᱮᱨᱮᱡ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱢᱤᱫ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱤᱧ ᱟᱯᱮ ᱠᱚ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮᱧ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱟᱵᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱭᱦᱳᱠ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱢᱚᱱᱮᱭᱟ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮ ᱵᱤᱵᱷᱮᱫ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤ ᱟᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱤᱧ ᱚᱞ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮᱧ ᱯᱟᱥᱱᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱢᱚᱱᱮᱭᱟ, ᱮᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸᱧ ᱚᱞ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱮᱫᱟ, ᱮᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱟᱯᱮ ᱠᱚ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱤᱧ ᱯᱟᱥᱱᱟᱣ ᱮᱫᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱮᱱᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱫᱚᱢᱮ ᱜᱮ ᱜᱟᱛᱮ, ᱛᱚᱵᱩ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱟᱯᱮ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱤᱧ ᱚᱞ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱠᱮᱫᱟ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱟᱛᱮ᱾ ᱵᱟᱹᱧ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤᱛ ᱞᱮᱫᱟ ᱟᱢ ᱛᱩᱞᱩᱡ ᱟᱢᱟᱜ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱚᱱᱛᱚᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱱᱤᱨᱚᱲ ᱢᱚᱱᱮ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱮᱥᱟ ᱞᱤᱱᱟᱹᱧ ᱩᱱ ᱟᱞᱟᱝ ᱛᱟᱞᱟ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱚᱱᱛᱚᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱩᱠᱟᱹᱞᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱞᱟᱹᱭ ᱯᱟᱥᱱᱟᱣ ᱞᱤᱫᱟᱹᱧ ᱟᱢ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮ᱾ ᱡᱤᱣᱤ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱛᱷᱤᱨᱞᱟᱹᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱩᱠᱮᱢ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱞᱮᱫᱟ ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱤᱧ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮ᱾ ᱫᱤᱥᱟᱹᱭ ᱢᱮᱥᱮ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱟᱞᱟᱝ ᱛᱟᱞᱟ ᱥᱠᱩᱞ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱛᱷᱟᱹᱨᱤ ᱨᱮ ᱫᱟᱠᱟ ᱡᱚᱢ ᱦᱟᱯᱟᱴᱤᱧ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱪᱤᱠᱟᱹᱢ ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱮᱫᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱢ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱟᱞᱟᱝᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱨᱮ ᱠᱟᱛᱷᱟ? ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱤᱫᱟᱹᱧ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱦᱟᱯᱲᱟᱢ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱫᱟᱜ ᱫᱚ ᱫᱟᱜ ᱜᱮ ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱵᱟᱝ ᱜᱮ ᱢᱮᱥᱟᱜᱼᱟ ᱟᱞᱟᱝ ᱛᱟᱞᱟ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱤᱧᱤᱡ ᱟᱢ, ᱵᱟᱹᱧ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱛᱚᱵᱮ ᱮᱴᱟᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟᱢ ᱟᱢ? ᱢᱚᱱᱮ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤᱛ ᱞᱤᱫᱟᱹᱧ ᱩᱱ ᱚᱠᱛᱚ, ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱤᱧᱤᱡ ᱟᱢ, ᱵᱟᱹᱧ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱛᱚᱵᱮ ᱮᱴᱟᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟᱢ ᱟᱢ? ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱜᱮ, ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ, ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱚᱛᱩᱞ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ, ᱢᱟᱹᱱ ᱚᱛᱩᱞ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ ᱟᱵᱚ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱚᱞ ᱥᱚᱫᱚᱨ, ᱞᱟᱹᱭ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱠᱮᱜᱼᱟᱭ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱤ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱟᱛᱮ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱢᱤᱫ ᱜᱟᱸᱰᱚ ᱢᱤᱫ ᱢᱟᱹᱪᱤ ᱟᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭᱮ ᱦᱟᱨᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱵᱩᱨᱩᱭᱮᱱᱟᱭ, ᱡᱩᱫᱤ ᱦᱟᱨᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱵᱟᱭ ᱢᱮᱥᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱱᱤᱡᱮᱨᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱤᱵᱷᱮᱫ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤ, ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱤᱨᱡᱚᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱩᱠ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱟᱛᱮ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱚᱱ ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱜᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱥᱤᱨᱡᱚᱱᱤᱭᱟᱹ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱟᱣ ᱮ ᱮᱢᱟ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱜᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱟᱠᱚ ᱛᱮᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱜᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣ ᱡᱚᱝᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱟᱵᱚ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱟᱝ ᱜᱟᱱᱚᱜ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱚᱫᱚᱨᱚᱜᱼᱟ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱩᱠ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱞ ᱱᱚᱰᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ, ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱩᱱᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱟᱛᱮ, ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱧᱟᱢᱟᱭ ᱟᱨ ᱡᱚᱛᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱢᱤᱫ ᱞᱮᱠᱟᱜᱮ ᱯᱚᱴᱟᱜᱼᱟ, ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱞᱮᱠᱟᱜᱮ ᱢᱤᱫ ᱛᱷᱟᱹᱨᱤ ᱨᱮ ᱫᱟᱠᱟ ᱡᱚᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱮ ᱦᱳᱭ, ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱯᱚᱨᱤᱥᱛᱷᱤᱛᱤ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱚᱛᱩᱞ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱜᱮ ᱡᱷᱟᱲᱜᱨᱟᱢ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮ ᱦᱮᱡ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱮᱣᱛᱟ ᱞᱮ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱥᱩᱨᱩᱡᱽᱢᱩᱱᱤ